Patron, patron, li colis èst-arivé. Ah, vo-l'-la enfin, Lucila. Ah bin. Ah, vos-la trouvî. Ah bin. Li canif. Lès-èmantcheûres da Michel l'èlèctricyin. N'èst-ce nin trouvî, Christian ? Fåt nin côper lès-afêres. Po fé brotcher l' låme sins toûrneû d' manivèle. Oh mon Diu ! I n'a rin qu' dès bonès novèles avou Michel l'èlèctricyin. I vint d' riçûre tote one caisse di bloûses po fé s' rèclame èt po fé dès cadôs a sès pratiques. Ah bin, dji va aler, ça y èst. Oh, alez vite, alez vite, alez vite. Dji va, ça y èst. Wêtez, Christian, vo-l'-la. Mon Diu, Élec Michel. Èt d' l'ôte costé, al vole ad'lé vos. Mon Diu, patron, quéne rèclame ! Èt pwîs, on-z-a sôté todi vôye dispièrter sès-acolites. Force, acôrd ! L'ôte bone novèle, c'èst qu'i va r'mplacer par on moteûr di lèssiveûse. Èt ça, asteûre, c'èst po lès fèrayes. I va èmantcher so l' centrifugeûse a låme. Voilà. Christian, r'mètez on pô d' l'ôrde, mi dj'a one coûsse a fé. Ah wè, patron. So l' timps qu'i r'wèsse lès-ustèyes è l'ovreû, i prind one idéye a Christian l'acolite. Fåt dîre qui ça n' lî prind nin minme totes lès lunes. I va bouwer totes lès novèlès bloûses. Christian tape lès camisoles al cuvèle, i vûde deûs ou treûs sèyês d' bolante êwe èt treûs choupelêyes di savon extra. Alèz, come, i fêt toûrner l' machine 2 eûres å long. Bin, Christian, où èst-ce qui v's-av wèsté lès bloûses ? Dji lès-a mètou souwer, patron. Tindez, dji va cliyî. Tindez one munute. Voilà, wêtez, patron, lès v'la. Bin, vos 'nn'avez co fêt dès bèles. Vos lès-avez surfêt bouwer. C'èsteûve totes dès XL èt asteûre c'èst totes dès small. Mins nèni, wêtez, one plémance d'one bone qualité, non, ça ? Èt bin, si c'èst d'one bone qualité por vos, c'èst vos qui lès pwartrez. Alèz, ça y èst. Tote li caisse, vos l' mètrez. Ây, patron, i-z-ont rastrûti. C'èst drole, hin ? Il èst marqué so l'ètikète qu'on n' pout nin lès bouwer pus hôt d' 40 dègrés. Èt i n' fêt qu' 29. Bin, i s' sont trompés. Dji n' comprind pus rin, mi, asteûre. Mon Michel l'èlèctricyin, on n'a nin stî aclèvé a taper ni lès-amougnîs, ni lès mousseûres. Po lès lèssiveûses, ci n'èst nin co ça, fårè co fé dès sayes. Mins po moussî sès-ovrîs, ça va èsse magnifique.